Truso, Puncho y o güey. Feba muito tiempo un michino y un can viviban en a ribera d'Otal. O michino se clamaba Truso y o can, Puncho. Un día Truso chugaba por as marguins d'o barranco d'Otal y de rapiconté esbarrizó en una badina y a corrient se lo levó. A ras dos horas, Puncho se preocupó muito y fuo a rechirar-lo. De sopetón, o can sintió a ro gato que maulaba muito. Miau, miau! Corrió dica astí y veyó que s'iba a afogar. Clamó a un güey que yera pastando por astí y l'ayudó a quitar-lo d'a gorga ta que no s'afogase. Entre totz dos quitoron a Truso d'agua de camín y se'n fuoron contentos os tres ta ra ribera d'Otal. Cuento contau, per a chaminera ha volau.